Yachachikkunapak. Imashinami San Agustín de Cajas, kaywan kallarishun. Mashikunapak, mashikunapak, Ñukanchik kichwa shimitaka sinchiyachinchikmi takikunapi, hayllishpa, arawishpapash. Shinami kay Natabuelamanta, paskay shimi punllapi shamushka, shinaka kikinpa shutikuta nishpa riksichipay. Alli punlla, gulpi kaypi mashnalla rikunakukkunata shuk napayta kachapani. Shinami kaypi kapanchik ñukanchik shimimanta kay punllapi, ñukanchik shimita kuyayay nishpa kaypi kanchik, nachu? Shinami Carlos Montúfar yachana wasimanta kaypi kapanchik, shuk asha rikuchikuta charikripanchik ñukanchik imashina, ima takikunata ñukanchik rurapanchik, ima takikunallami ñukanchik Imbabura markakupika tiyapan nishpami kaypi rikuchinkapak kapanchik. Shina kashpaka kallarinkapak munapanchik Natabuela ayllu llaktakuka kapanmi Antonio Ante nishka cantón o Atuntaqui nishpa shina riksipanchik. Kaypimi tiyakupan. Natabuelapa takikuka, más que todo, Inti Raymikupillami rikurin. Kay Natabuelapika ashakuta shimikupash chinkarishka kapan, pero takipika kunankaman Inti Raymitapash shinllitami paykunaka takin. Natabuela llaktapika bandolinmi chay llaktapika kay raymikunapika takirin. Y shinallata Natabuelapika shukta, shukta, shukta churakunakunatami paykunaka charin. Ñukanchik Otavalo o Cayambe, Caranqui llaktakunawanka paykunaka shukta, shukta rikuchinakunata paykunaka charin. Shinami ña kutin Otavalota riksichishpaka, Otavalo ayllu llaktakunapika takinchikmi shukta, shukta takikunata, pukunakunata, aspinakunata, waktanakunata, y shinami ñukanchik takikunaka shutirin San Juanito nishka, o Otavalopika ashtawankarin takinchikmi fandango nishkakunatapash. Shukta, shukta raymikunapi ñukanchikka takinchik, shina sawarinakunapi, Inti Raymikunapi, wakinpika llaki apay llakikunapipash ñukanchikka wawa wañuyta, ñukanchikka wawa wañuykunapi wakinpika tunukutapash takinchik, nachu? Shinami Otavalopika charinchik, bandolinpashmi Otavalo ayllu llaktapika llukshin takikunapika, bandolín, guitarrakuna, pukunakuna, waktanakunapash, nachu? Shinami ñukanchik Otavalo ayllu llaktakunapika takinchik. Y shinallata charinchikmi Cayambe y Caranqui llaktakunata. Cayambe y Caranqui llaktakunaka, paykunapash shukta takikunatami charin. Paykunaka shinallata Inti Raymikunapi, shinallata sawarikunapipash paykunaka kay takikunataka shinan. Paykunapash takinmi shukta, shukta takinakunawan, bandolinkunawan, guitarrakunawan, paykunaka takinmi, acordeonkunatapash paykunaka takin. Inti Raymikunapika paykunaka shukta, shukta churakunakunawan paykunapash tushun Inti Raymikunapika. Shinallata paykunaka wakin San Pablo Mama Kucha muyunti chay llaktakunaka wakinkunaka kunankaman takinranmi flauta nishkakunata, tunda nishkakunata, paykunaka chay takiyukkunata kunankaman ashakuta shinchiyachishpa katinrami. Shinallata paykunaka shukta churakunakunawanka kanmi, kay campanilla nishkakunatapash paykunaka churakushpapash takin. Shinami ñukanchik takikunata riksichinkapa kaypi kashkanchik. Ñukanchik takikunaka, wakinpika yanchik shimilla o churakunallami ñukanchik identidad ninchik o ñukanchikpa runa kaytaka rikuchinchik yanchik, pero takikunapashmi ñukanchik shimitaka yallichin ñukanchik yachakukkunaman, ñukanchik wawakunamanpash. Shinami chaykupi tiyakurka killkashka kichwa shimika takikpimi kawsak shimikuman tikran nin. Shinaka wakinpika na taki illakpika ñukanchik shimipash wakinpika na sisarita ushan, nachu? Shinami ñukanchik Carlos Montúfar yachana wasikumanta ashakuta rikuchinkapak, riksichinkapakpash munapashkanchik. Y asha takikuta nacha riksichinkapa uyankapash munapankichikman, ya. Ari, shinami kaypi kichwapi willachishpa katinakunchik, shinallatak kay asha takikuta rikuchishpapash kakrin. Kay Natabuela ayllu llaktapika shimika ñami unayta chinkarishka kan, shinapash ashakuta kutin yachachishpa, takishpa, shuk ruraykunawanpash shimi kutin chaypi wacharishpa kachun maskashpapash kakrinakun. Chay shuk shimika ñukanchikllatak rimakpimi kawsan, kichwa shimika ñukanchik rimakpi kawsan. Mana rimakpika, yachashpapash mana rimakpika chinkarinmi. Shinapash kichwata kuyashpaka kutinpash yachakuyta ushanchikmi. Shinaka ashakuta takita uyashpa kashunchik. Yupaychanchik kay pueblo Natabuelakunapak takishka kay hatun punlla, ñukanchik mama shimipak hatun punllapi pueblo Natabuela kay takiwan ñukanchik mama llasakuta rikuchishpa, kushichishpa kashkamanta. Yupaychani.